Bekem Makaampo. Amang i Makaampo i Tangkuliwutang. I ninange i Nabuisang, ana i Saselabe tau Tagulandang, deduan Sangiang Dindi, eng u ruang nakoa sarang Hainise, Talaude. Su tempong kawawanteli Makaampo su Hainise, pia hinduane katoang. Katoang ene nelawung tembo e. Lilane natarang-tarang su rehu e. Batu u ene tembo e tinganeng nebalui, ualim pangangelas u hinduane, rehu e timolo sarang gati, seba e timuwo nedating u dehu e. Sareta u puidi Makaampo natipo, katoang naluka, ku timondo. Kai maeng i Makaampo kumaeng, katoang malaing lulelang. Samurin katoang nilingka su kehu, ku seng ta kinasilo. Kaledumang i Makaampo nilebing, ute kai nebalui nakoa sumu. Sarang tempo ini sumu ene wodam mapia, iseseba sumung kakeduang i Makaampo. Gahi e mesulung-sulung u kakedumang. Ake e tawe maralesa manilaing mehangu kere apa. Su tempong i Makaampo i petetalapuhang, i Tangkuliwutang ambake mebebae, sakaenge walasoan. Sensule pia i si nebae, nesombangkeng dalako mesasake u tau Nanusa. Endai mangalo tau Hainise, batu u kai namoto monang sakaeng u pangalo, ute i si nisolangengkeng siri. Sareta u nisolangeng, i si nebansej. Nebera engkueng, ia kai tau Tawukang, baline tau Hainise. Kute u dalakon Nanusa kai simimbang, tau Tawukang malaing pia puane tembo e. Tangu i si nilurangkeng saer, ku nipate, tembo e niwawa sarang Hainise. Mangkeng kakatelange i Makaampo, ute ambake mangeke. Lawo lai mangarario u Talaude mempangeke dingang. Maeng u i Makaampo mangeke, ute kina ahoeng i siri. Kai i Makaampo mang ta kakedi e. Mengkate kerene adat i siri, ute pia e i sie sasae so mangeke, nebawa e wara i amange. Narenta nilebinge su ene. Bou e, i si nangeke. Kapangeke e ute mangarario u Talaude sau e rimenta nempangaho kina. I Makaampo nebera si siri, ku hakowi, u mentehang i kamene taku pateeng. Kai mangarario u Talaude tawe nahimang bawerane. Nempebera, i kau endai ketau sesanu, makapate si kami lawo. Ta nakatahang i Makaampo, mengkate nangala bara e, namili si saer, haki u pia u nate. Bou ene i si nakoa sarang bale, narenta i si neluhem pakeang i amange, wou e, i si timalang sarang Melong u ene. Sene i si natana su koto u kalu salise raha. Sarang tempo ini salise raha ene wodam mapia, timuwo su apeng. Ku iseseba salisem Makaampo. Manga gagurang u rario u Talaude nipamateeng u ana e mededea e si si pateeng, kai semben ta nikarea. Sareta u nikaringi u manga gagurange su Moade. Ia tangu i siren tata e, i Ansiga deduam Makalupa, i redua ini tuaring amange, ringang keweng kalawo u sasakene tanae e mangala si Makaampo. Nahumpa u Talaude i sar namalango su Melong u ene, su apeng kai pia kalu salise raha masaria. I sar nempetumpa e, manga sasake nempeku e kaeng su alung u kalu ene. Ara kapekoa e kaeng pia e wuang kalu kaeng. Niraling araengken siri, sengkakela kai pia tau matana e su koto u melehondose buang kalu. Manga hakonda kalu, ku naung menenakale kanini. Tangu nikuyangken siri niapareluse, kai i sar tawe nakakirala dario ene. Narelusi, ute dario ene mengkatewe nanedem bara e, limika si siri. Sareta u limika, nikakiralaen siri bara i Tangkuliwutang. Buhu i siri nasingka u dario ene kai i Makaampo. I Ansiga deduam Makalupa nakiwalu si si. Mensang i kau i Makaampo. I si simimbangke, ia e i Makaampo. Bemeteng nipaulikang u i redua kai tuaring amange, ku kai mangala si si, ute i si nilurangken siren tata e su sakeng, niwawa e sarang Moade. I ninange, i Nabuisang, niwalan saer su Hainise. Su Moade i si tagale ipangala i tata e saer sipa su Lantang. Sensule i reduang elange tarai nangala sipa, kai sipa e tawe nitepase kai nasueng inunge si si, wou e, i si namate elange, rahane nitaho su kalebe, bou ene niwawa e si tata e. I Makaampo ute nakarea e kapapuenge, arenge i Marinsai ana i Wolin Sangiang, tau wowong Kalumpang. Ara i redua kapedalahikinge, i Makaampo kai makamueng kapapuenge kai pia ese baline mamelase. Tangu i sie mengkate namaringang u elange sengkatau nakoa sarang Mendaku nepakinsage. Su sehebi i redua nawali e wou nepakinsage. I sie neparenta e elange nipetongka u winongose, bou e, i sie endai nesakaeng. Narenta i sie mengkatewe naneka kapapuenge. Tau ese endai mamelase, niteka sengkateka, ku i redua nasue nate. Bou ene i sie sau nesakaeng sarang Mendaku. Narenta u winongose den bedang tamata. Seng karioelone i ninange kinaratingang, i Wolin Sangiang dimolohem manga elange ipelehabare si Makaampo su Mendaku, u kakuenge i Marinsai kai pia u namate. Kai i Makaampo tawe nawawa, ketaeng nakiwawang kina. Nebera su rarolohang u, mengkate lebing i kamene. Naliu pira elo, kapapuenge nalebing, buhu e i redua napule. Narenta i sie mengkatewe namingkung pundale. I Wolin Sangiang nebera e si sie, Amang. Kawe renta wotonge i kau mehale-hale matatetoge, batu u kapapuengu wuhu kakate. Tumuhu adat u tau karamona, taumata maeng kapateng u kapapuenge, ute kere ralokaenge kaheke u wango lumanise, pangangi rulumange buam bango lumanise. Hedo makapedea bawine waline. Makapehale matetoge kaheke endai maeng uam bango endai daunge menggede. Batu u nipeberaeng kerene, i Makaampo nepedu e, i sie mengkatewe namingkung gatim Bolin Sangiang, ku nate, bou ene i sie napule sarang anun Tataesar. Tangu i sie sau ewe tagale i apangala i Ansiga deduam Makalupa sipa. Sensule i reduang elange arenge i Salumpito nirolohe nipangala sipa su apeng u wiwai, kai sipa mang tamata tepase, kere ewe adate naung karamona, mang le inumange. Tangu nipakiwalo engkeng Tata e, mensang suapa sipa niala i rua. Apa marengu i Salumpito nangaku u kai i Makaampo nanginung. I Makaampo nepedu e su elange. Nesau e i redua nirolohe nipangala sipa su ulune. Nahumpa e i Makaampo reduan Salumpito, ute i Salumpito nawi su koto, i Makaampo mahedo su pungene. Sareta u sipa niuluh i Salumpito, mengkatewe nasueng inunge si sie. I Salumpito nebera e si sie. Ke, sipa e kai nasueng inunge, mentehang i kadua peberaneng i tuangku redua. Bawerane ene nakapepedu si Makaampo. Sareta u i Salumpito nareluse, ute seng niharesi Makaampo. Napahia darua, ku nate, rahane nitaho su kalebe, sasae niwawa sarang anung Tataesar. Orase ini tampa ene iseseba Salumpito, su Walau, watu u nipamateeng i Makaampo si Salumpito. Waling u kakanoa ene, i sie pinepeduang i Tataesar, tangu i sie timalang sarang Manalu. Sene i sie natana su pia puengu watu. Arenge Sele, niseba kerene, watu u sene i sie malaim bedam mamate taumata waline, ku taumata apang nipatene, isele e sene. Bou ene i sie timalang solong Kuluhe. Sene malaing kere su Manalu. Haki u pia lai tampa sembau iseseba Sele, u malaim panelekang u taumata wou pinatene. Tangu su Kuluhe kai pia tau maghurang u wanua i redua sengkawingang, areng u ese i Linoge, bawine i Lama. I Makaampo ute netana e su anung dedua. Sensule i Linoge deduang Lama kai nangampang leba, nanile kina u leba. Ara i redua manile e, kai nakasilo asu nate pia soho e ulaeng. Sareta u nikakarila e u kai asu i Makaampo, ute niwawa eng dedua niapasilo si Makaampo. Kai i Makaampo tawe nahimang u asu kawe nikasilong dedua su eba, kueng i Makaampo kai i redua namate, tadeau petakung bulaenge. I Makaampo mengkate nekalanto. I kau engkueng kai wega. Ia ana, ia ana. Nioba, ia nioba. Ia ana i Kakengking. Nioba i Wiling Banua. Ana nakapene nusa. Nakatihu be buntuang. I Linoge, i Lama mengkatewe rie kalanto. Mangampung ke Ampo. Kate anu elang. Kaiho engkueng, kau ana, kau ana. Nioba, kau nioba. Kau ana i kakengking. Nioba i wiling banua. Ana nakapene nusa. Tengade nakatihu be buntuang. Kaiho kaita itiro. Tawe itue. Kulana buletu. Sage tentulaehe. Lumanabe tawe lumanabe. Moho tawe moho. Matiang su wisi. Nehana su takiahe. Tinai tumatinting. Mamandang su petang kengkonda. Buteng i sie nangelang si Linoge deduang Lama, i sie nakoa sarang buludu Awu. Hakiu sarang orase ini pia batu sembau sene iseseba Batung Makaampo, watu naung kekayaneng i Makaampo. Bou wuludu Awu i sie rimesung solong Laine. Sene i sie nakaring hapi a taumata wahani sengkatau arenge i Lahauang, iseseba lai si Mapohe Ulu. Tangu i sie nakoa sarang anung Lahauang natana sene, ku nakoa e hapi e. I sie gigile si Lahauang makirea u kagiange. I Lahauang simimbangke si sie. Mapia i kau pekagiangke mauheng Sahabe. Pamile e sengkatau wou taloaran dedua. Su Sahabe tangu kai pia mauhe rarua, i akang arenge i Timbang Sehiwu, tuari i Sompo Sehiwu, i redua ini tamba inang tamba i amang. I amange i Mamatanusa, i ninange i Lonsong u Konda, iseseba lai si Sompo u Laeng. Pia i sie melelombo su salu u Laine, ute nakasilo e i sie mauheng rarua endai medendeno su Tangke, pia lantihi e, pia diaga e. I Makaampo mengkatewe tamai ringangu ralombone, narenta nitelede, nataho su mauheng Sahabe darua e. I Makaampo salaliga e nanaluru mauheng rarua ene. Ku itetalange, kai tawe nikasapinge, watu u kai nilimpesohe. Manga lantihi, riaga e nebanseh, hakiu nikaitukangkem Mamatanusa sire apam bawahanin Sahabe. I Makaampo timalangke, masanggidem bale, i sie kakuin si Lahauang, Pohe, ia buniko, endaungke sesahusuang i Mamatanusa sire, pateeng. Engkueng i Lahauang, selungke wawa su alung, petengkataho wawa su wangka. Wangka eneke pekakembuniang i Lahauang maeng pia seke. I Makaampo mengkatewe simelung ku netengkataho su wangka marema-remase sene. Naralena kadodo i Mamatanusa sire nesepu endai, apide seng kakiwalone si Lahauang, tawe taumata naotong sini, Pohe? U kai pia apa nelombo mauheng Sahabe darua, ku ini i kami manahusu si sie. Engkueng i Lahauang, tala, tawe taumata natalang sarang ini. Bou ene i Mamatanusa sire nebali e kapia. Su karua sule e i Makaampo mang sau adate melelombo mauhe rarua ene, ku sauewe nipesasahusuang, kai tatalangenge mang su alung, sau netengkataho e su uangka nipembuniange karamona, ku tawe nikarea. Tangu pia e i sie sau su ralungu uangka. Ku i sie nikahuntikilang sene. I sie kai nipi, niwaliaweeng. Su ipin i sie kai nituwung u sensale sarang nakakidating u wulang, kahumange kai wulang limangu. Tangu wulang limangu ene mengkatewe nikaenge, ku sembeka nasue. Ipi ini nibawekene su hapi e i Lahauang. Su tempo ene i Lahauang nebeiki si Makaampo. Dioelo i kami tarai sarang ulune, mangasi bael i Mamatanusa. Ku apam bawahaning Tawukang, wawahaning Toade kai matampung dala sene. Melembe ketaem mauheng Sahabe riaga e. Maeng u i kami seng dala sene, ute i sie, i kau tamaiko sarang anung redua, pedudato, pamile sengkatau wou. Sengkarielone mangkere ile habar i Lahauang. Tangu i Makaampo natamai sarang balem Mamatanusa, bara e niwawa. Sengkakela mauheng Sahabe darua mayang metetaloara lisung, melelisi ilo. Nahaung i sie, nanawu bara e, apidu mekalanto. Manawu sondang, sondangku. Sondang kalibotoku. Taku iparika andi. Ipamihua mahuala. Apidu i sie nayang netengkataloara su mauhe rarua ka berane, pauli e i rua, mensang mapulu arau madiri. Maeng madiri i rua taku pateeng. Palange sembeka nilaepise si Timbang Sehiwu, sembeka si Sompo Sehiwu. Diaga e timalang sarang baele, nauli si Mamatanusa saer, narenta sengkakela wodang kaasi e. I Mamata Nusa nakiwalo e su riaga e. Mensang kai apa nakatalang si kau. Diaga e simimbang. Dade kai pia tau ese dimenta nai yang neteng kataloara, palange ruang beka nipangipise si wawuku redua. I sar mengkate sengkawera. Mang apa pesesasahusuang nae pira elo e. Mapia sasae kangkeng kite sau deakeng pateeng. Tangu, i Lahawuang gimigile si Mamata Nusa su mapiang sahabe baline nanegu engkueng, mapia i kamene kere e manahusu taumata ene. I kamene pedeako taumata tahawanti, tahatariang, tahapedarango, tahapemanu, ku pakikakelaiko mensang aparalaki ene sumehang kereapa. Kereu sumehang dalaki, mapia pesasumbalaeng i kite deakeng ku pateeng. Kai kereu sumehangbe mapia, ute mapia taumata ene ape kagiang mauheng sahabe darua endai. Humotong i siri nakimanu, ku i siri naname manu baralang. Pia e kakalanto e. Mename manu baralang. Manu pinemanu. Kenang lekese dokone. Bungkaese saduane. Mensang pedune timinting. Pepusone timinalung. Mensang timinting su langi. Timinalung saluruang. Simehang su manu e mapia. Kagiang u taumata ene. Samurin wute nipakiawui mbanua. Nipapagangentude ringangu mauhen sahabe darua. I si nirui datu kahumotongange su Tawukang. Sareta u i Makaampo naratu, i si gimigile si Lahawuang tanae maneke Talaudu Nanusa, watu u kai namate si amange i Tangkuliwutang. I si nakisadiaem bininta pira-pirampulo su gesane ringang kewen sasakene pile sasane. Wawahani, ku tanae mangalo. Bininta sematotobe kebi, su tempong lumintuem peseketange i Makaampo mengkatewe neparenta wahani sengkato arenge i Sahumalage, ku nekalanto, kanteku i Sahumalage. Tundum balasen dudeli. Dako kasel su apeng, banti, tariang pangiluwe su ligareng, bawa pia nau leo. Pahuwe nebuang ani. Tuangko iladu patoku. Salesahu lalukangku. Pato itondo ikuntang. Salesahi apatapu. Pato ikuntang su sawang. Apatapu su weyengang. I Sahumalage mengkatewe rimaleng nedea ilade. Sengkarentane sinanuang kaluwahu, wu niwawa su tengom Makaampo. Nikasilom Makaampo i si mengkatewe nekalanto. Kante, kasala nepansing. Katalengko neburigang. Dako sau kasel su apeng. Pangiluwe su ligareng. Kasel apeng pondole. Su ligareng pangumbene. Bawa pia nau leo. Pahuwe nebuang ani. Tuangko iladu patoku. Salesahu lalukangku. Pato itondo ikuntang, salesahe apatapu. Pato ikuntang su sawang, kante kasala nepansing, katalengko neburigang, dako sau kasel su apeng, pangiluwe su ligareng, kasel apeng pondole, su ligareng pangumbene. Bawa pia nau leo, i leo, i leo, pahuwe nebuang ani. Tuangke iladu patoku, salesahu lalukangku, pato itondo ikuntang, salesahe apatapu. Pato ikuntang su sawang, apatapu su weyengang. I Sahumalage buhuen nakaena, u kei ape moto si Leo matana bawa su apeng pondole. Tangu, i si mengkate natanae, narenta apitu namate si Leo, rahane niemung su lama Maluku, wu rahae nikaese su sakaeng i Makaampo reduang Lahawuang. Lensorange nasue niralensode, ku takiahe. Wihi nikoa ilade buhuewen sakaeng e natondo. Mabawa langute i Lahawuang mengkate nekalanto. Subaku ratu i Makadulage. Buisang pangalo lawo. Kante i maniku nusa. Mangeliwutang buntuang. Kante wawaneng surulage. Sagenuang su pangalo. Motong kante, motong kante. Kuhai motong kuhai.